مامانی. مامی. بردی، بردی، بردی. بابا، برا ما، بابا، این بیاره، پلاس و تخته چی بیاره که آشپزخونه درست کنیم. ماما. صورتته خشک کن. یادت. No, no. Papi, help. خوشی خیلی ده. چالو. بخوس، بخوس، بخوس. خب، اَت چی خواستم، اَت چی خواستم؟ دو بار خواب، بخوسی که باید بخوسی. Ele bisa de tá, sente, tira. Dale. Sasha, não pus não, sente. راحت، راحت. یالا، یالا. تمام بشینم برش، تمام بشینم، تمام بشینم، تمام بشینم. خب، یواش. Ramana da tabana ka. Öyle, öyle geliyor, öyle tam. Bu şey oldu. 30 میلیون. چه قشنگی. این تو رو نبینیش، بعد نشکه، درار ببینیش. غذا بخریم. های جونم. دو پوشه بیا. بیا، از این بشنه. والله خجت، با این سیمان کنم تا میلاد او صبح را پردیم. برو. درسته، بدوشا. آفرین. Let's go. شیرینی؟ نه. Kızın işi mi? ماما، بازی کنی کرا. دست می‌دیش. Ja. Para tu se levanta aí para você se dizer. آ تو، جلوی بیا. یکی تو البان تابلو سرش، منم نشی استوری. بیا، تابلو سرش منم. Let's go. اضافه نیستی بوده. خب. ماما، خاتمه که جو. جلوی سبدو چله برم و تمام دیگه، نه این کنام و بوده. این ریش کنارو؟ نه، نه، سالمه دارم. آخ، والله نعلو. بابا جون. چند سال داره، جالبی. سلام. سلام، سلام، سلام. سلام، سلام، سلام. چرا فرستم؟ همه تفکیر زدونم. ما بزنم، خب. مرسی، اولیش. مرسی، مرسی. باید به دست سوار اونش باشه. نه، برای خود نه که باید صافیش داشته، بالا بیای. سلامت. داشته بالا بیای، بیشتر بیای. تو؟ بابا، تا تخته رو بزنم یا تو؟ ای وای، تخته. ای برگوره. Aa, aa, o ki tu ya. حالا کش بده بعد، کش بده بعد. شاید سام که اون سر. یا مایشا! چرا بردی؟ برم او دیوار رو بزنم ده دفته. سر بابا، بیای بالا. چندی؟ اوستا، اوستا، اوستا. زور کن، زورت نترکی. علی. خاطر عصر قابل مصور. ما همیشه جشنی. متینا با همیشه مونم واسه این زنی. اوستا، اوستا. همیشه سعی کن تو شبا اوستا ببین. چرا خیلی هی 5-6 کاری. اما چه برون چه تو اوستا شی خیلی. خب. خب. اصلا تفکر همونم تا کن داشت. میتونم بیام بالا. نه. علی. قلبی. قلبی، قلبی. یشین سیزی کردی، خواب از وقتی کنی. بازش دارم دوم آیا می‌کنم. از کوده. Let's go. جونو، جونو. بتانا کنم. مرکو؟ بزن، بزن. چیه؟ گو نفت ما پاد کن. جونو، نفت تا پاد کن، نفت تا پاد کن. خود نفت تا پاد کن، خود. تا شاشیدی کردی. آخر رادمان. اما جای ما خونه بچه نواز. سرش همون کنم تری. بخور مامان، هول مکن، هول مکن، الان، الان دایتون بخورش. الان ده مامانی. خب، بت کنم نسی. بیا. خیلی؟ فقط درد دونه. خب، بخورش، بخورش. مامان، بخورش. قشنگه. خب مامان، ده بیا تا او کنم سی بابایی. یا او یا اشی بابایی. بای، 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 بای. مجردی. شما، شما، بای، بای. بای. نه، نه، نه. تو چی؟ دست درد نکنه. بابایی. خودم باش. دست درد نکنه. بر این همه. تو بیا بالا، بیا. بیا دستمه بده. در پایین هم تپینه. چرا؟ Al bu parayı. آدم، اوی چه. اینم خاطرش آشپزخانه تیوی ده آوردم. فاطمه، خود میگم چه کاری انجام باید خود، خود، فعلا. تخته نیارمو. ما میخواییم. همین سه تایی؟ تیارم. شما این صوا باشه بدن یه دو تا تیارم، بام میخوام. صوا دستی ماشی کنم، صوا افتکایی بود با تخته. دست به امین خدا راحت. من اینو آشپزی پیک. تاسو باید چیزا. اینه که زرش باش. بس تو چلیت ایتن یغرا، ایشالا بشه ما تحصیل بیم. چه باید آرزم سی کن. نه، اینه که ما بنجو. کار الان تمام، کاره چی دورم. بله. دل میبری از دل ما، عاشق کردی. جانم، قلبم ضعیفه. نصیب ما میشی، نه؟ میگم یه کار کنیم، من برم بیدارش کنم. با شوکر دبی، شوکر خری، شوکر تری. در روی دا دبی ما میخ چه اومد؟ خب، ما 10 متری خوام. به او قرآن پیان 9 متر بیشتر تخته نه. یا 10 متر، 10 متر، دیگه میچم. طبعا و بیانو سی بامو. نیست، اصلا قطعا نیست. ما، انا نریزی، انا نریزی، میخوام بشورمت. انا نریزی، اونی چیزو. طبعا سر عمله بیا. میگو. نه که دایی، سر یه چی بشه نیست بیان. حالا میخواد سر دو تاشو نبی، برام توپان یه، توپان یه. چی قبوله؟ بارش باید دونه بشه. یه دهان کار مارسی و بره با هر سایی که یک. برو ریندی، من ریندی گو. اومد، بس اینا بی تام برم. بابا، نیخوام برم، نیخوام برم.